ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓮꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓜꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓮꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓦꓻ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓦ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ-ꓟꓸ-ꓕ-ꓩꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓳ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓜꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓽ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓦꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦꓻ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓮꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓱꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓬꓱꓽ ꓫꓸ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓮꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓑꓬꓼ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓰꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓼ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓐꓱꓽ ꓫꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦꓻ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓼ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ-ꓟꓸ-ꓕ-ꓩꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓐꓱꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓯ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓝꓲꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓦꓻ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓮꓸ ꓟ ꓮꓸ ꓗꓳꓺ ꓮꓸ ꓚꓰꓼ ꓮ ꓪꓵ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓑ ꓮꓸ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓬꓰ ꓐꓰ